तम सारवी राजालिरले, सेरियाड़ सारुं रानिकु, रानिकु ते पेरसो तादलु कचुरी परुसनेन दांतोर। कचुरी परुसनेन दांतोर ते ऊर रोनु बत्ते तिन्नेन गि सिले। तिन्नेन सिले ते उंदी इरुडु मेरतुन बेहे रोन तिन्मड़ु, मी समना बेरे पेरे कोसकी सोड़ी मड़ कसरुदनेन। कसरुदनेन पेरे कोसकी सोड़ी मड़ते, पसपर दोसो दांतोर राजल करले नले दांतोर बती ऊरकुंडी सेलाड़। सेलाड़ते, सेलाड़ु मा दादलीर सूड़नेन दाकंजे दांता। दादलीरगा सूड़नेन सोते बसाल कीतां की तंगेकु, वंजी पोटुन बेरे गाटो इंजे अड़तंगु। इंगे कोरबूरनुन बेरे इंकी कुसुरी इंजे अड़तां। तिन वार बिये इंजे सीते केले, अदेन मुनेगी सूड़ते इत्ते बे कोरबूर इद बेरे वंजी पोटे। गाटो आयो इद कुसुर आयो इत्तले गोड़ो इंजे अड़से वाने बसाल कीताले। सोनमा बिये निम तित्ती कि सिले आने दांती, सदी दोहकोम तिंदकी इंजे दोहतंगले ने सार कीतंगले। आइन्ता वासी सूड़ाम तलते वाने वाने किलका कुड़ेरु, कुड़ेडा उत्तलेनी। इंगे तेटोड़ी नोर्सी तिंदकंगे रोन तान कीतंग इंजेले रे। गटितुन रेहसी सूड़ते बतल, वंजी उनकातुन दोहतंगले तंगेकु। दोहतेके अदेन सूड़सी कोई कोई अड़तलेनी। नेंडु जलम गुरु बाबू सिलोरु कासी गंगा अवाल सिले। दादलीर मंत्री जेवाते तंगी ता पाप दोसी तंगी ना सापेनु त्याब ना सेडमे सोनी इंजेले आड़तले। आड़सी अदेनले पारुड़ियता सुटकीतले आड़सी तन बरवन सोंजी। बदो उंदी एंत करुवकु मत्ता आड़सी तित्ता बरे। तिनेके इव सेरियाड़ सारुं रानिकले बगयो वावुरले वावटे पोदेला कोइनेन सोत्तंगले। आवेकुन तिन्नेन गी बता हिला बटे दुमकियले। दुमकियले ते दुमकी तित्तंगले सेरियाड़ सारुं उंदनी राजाल कसुरी परुस वायवा मने कोइनेन होतेकेले। बताल कीतंगले कि उंदी मुरमरत बूड मासुल मंतले। मासुल ते इद वरोई सेरियाड़की बेरे, आखिरी ता सुडु सेरियाड़ बेरे उंदी 1 एकरम बो मीरतंगले। आवले सी उंदनी कले 1 एकरम कोयानतंगले, पोदेला। पोदेला कोयानतंगले ते सेटे पीजी आदले वरोयले, सेरियाड़ सारुं सी उंदनी कुन कुंडी वावुरु, इद वरोंके उंडी वावुरु। वावुरते पोदेला कोइसे सोने, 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 मासुल मंजी, मुरमारा बूड गाड़ तिंदकट इंजे होंजी उत्तेके, आवले गाड़ तिते तेंग दुमकी दोहतंगले। आदले आड़सेरे उत्तले, उत्तेकेले मुरमारा बूडु। उत्ते आद मासुल वासी तान मिंगता। तान मिंगतेके बोरो गोल्लालले मेहचे, मेहचे येरें सोने सूड़सेले अयोयो। इद रानीनु मासुल मिंगांता, सगम आता, सगम मंता। इंजेले ओर राजांग फोन कीतोर बरे, ओर गोल्लाल। फोन कीतेले कसुरी परुसी वित्त ताका वातोरले, वासी अग सूड़सी कुनु, इव बारीन कीतंग इंजेले आइन ताड़चे सोंजी कुनु, वाडीरुन तते, वाडीर कतीं पीसी कोईसी टेंडतेर बरे। सगम नल मासुडुन कोईतेरु, अद रानीन टेंडतेर। टेंडत पजा रोन सोंजी कुन तंगी कुनी निते माक टावई सिलाद वाता गी टाव सिले तपुस्तां बरे। तपुस्तेके ईन मंता की मीगा, इंजे इत्तोरले अवेन कुन, पंचत कीसे, केस कु दोसे, मस्तु अवेन हाड़ी कीतोरले राजाल बत्ती, आ वाता पाप दोसी तंगेकु। सेरनडुन ईन कीता, सेरियाडुन ईन कीता। आ पुण्यवंतलिकांदु। अवेकुंगी मल तर्वत सर्व गोस वातले तिन्नेन होते तिंडी सिले बरे, पोंडकते कपड़ी बरे सिलेले। अतोरान ईनाले जोरी पीसी कुन बीक तल्कसे पिसंदुंगले सूड़ा, अद राजीनिक बाई। इदु कता अंगेकन अनी सेरंडकना। इद काको चो सोबत कता वेहता तान ना कोटि कोटि दंडोस मुजरा। इतल पाप कीवा सेरंडकुन अंगेक।